Pak Wira ke? Terima, batur. Alhamdulillah, batur. Terima kasih, ya Allah. Hai, kamu. Saya, aku? Au, kamu. Kedua mana? Kamu tokol ni, anak, ke? Tokol teh, wayah. Wow, aneh. Nah, ni dia ni. Oh ya. Assalamualaikum, Kak. Salam, salam. Yang datang ni berdaftar niki. Buat apa jauq meluit laloq ni ruan? Maaf, jaq te anu ni, jaq te isi proposal apa dinga. Isi, buat apa ni berdaftar. Beli lepas nak ni? Aran jaq lusuh dan tak berdaya, saya enggak saq. Enggak duit ni pada sekolah. Au, tokol, tokol, tokol. Mana lu terpecat? Ni ada tokol ni, lima bulan terpecat ni, gamaq. Sila ada periksa. Gua apa isi ni laloq ni? Enggih, map. Balik. Map tiang bukan ni. Bukan. Map. Map tiang jalan dua ni isi anu jaq. Yang bekarat tu rem dia. Maklum kan ujian-ujian beleq ke ni. Enggih. Aneh, ruka lepuk kan coba katuan. Ya, ya. Payah dengan, bro. Wayah ni tu. Tuan. Wayahan. Kadang berdaftar ni ke. Lah, bunggaq ni isi ni. Berdaftar sebenarnya apa dah ni isi duk laloq. Mak, ente ke baru nak meneru isi. Map, penuh ada yang ada terkitaq hilang lah. Ya, bos, tiang. Aduh, maaf. Basah ni isiq hujan, kan masih ente basah tembus. Ah, ni. Apa tetoq pegawean tetoloq ni, tilik? Saq tetoq pegawean. Lagu kanggo pegawean ni. Jari sapa mele? Mele tu lah mun bagus pengepe. Oke. Lagu araq syarat ni, anak. Napi syarat-syarat no, Jero? Praktek training dulu. Belum ada training. Training kerja lapangan. Langsung te menuju ke lapangan. Langsung terjun, ada yang jadi siapa langsung. Dong jaq parasut te, kadung ada terjun gitu. Tahu deh. Teh, langsung aja ke TKP. Enteh. Enteh. Dia kayak aku. Milu dah sida. Esaq ama, wah dengan doang. Oh, jari dapet lekor boyo dan. Oh iya, man itu kan. Suaq maraq ite nani. Kan kederean jari. Aneh, wayah, langsung masuk. Mari. Nerakan wah. Dah. Mari. Dah, buka. Aduh, aku. Tes mata dulu ni. Tes celingan mata. Celingan mata? Wow. Dapaq ketajaman mata ulun paran. Sang iya jagaran. Iya, amun tetajem mata tapi namun tedem, tetunjuk mata. Tunjuk mata. Dah. Ni, ni. Deh. Nete leman mata. Nete leman. Tongkem mata mesoeq. Kiri kanan. Bembe melek. Dua. Aku baca di langan atas sampai bawah. Dua melek. Ah, dua. Bembe tam melek. Mana dah tengok mata mesoeq? Mace. Mana? Mace. Sing dia jangan maca, orang tu ngeger, orang jauh ngeger, mana? DRS HAM. Sing kelong gede no anjing dengan dia, empuk kita. Potong dia, tim basung. Masih ngeger, kelong doang tu. Kat mula yang tak dengar. Aku sampai te baca. Baca dia, langan bawah, langan atas sampai bawah. Tutup mata mesoeq. Deras dia. Ha, deras dia. Tutup mata mesoeq. Bau caq jelas dia, kan burem-burem mah. Setan ni pekek. Kan. Sebelum maca je, je ni tu baca. Melen jadi sapa? Sa, dari atas dia baca. Uli sampai bawah dia. Eh, kuat berajah lu SD lah, lagu ceket tu. Mana kan baca tie? DRS. Deras. Kau ni deras, no, no. Apa dah ni tulisan tu? Kan iya, DR S. Deres. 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 Hah. Titik, titik. Sugiman. Sugiman. Sukman. BM. Sekarang kita tes memantau. Siapa? Atur strategi, jalankan. Jam 6. Kapak. Ah, tes memantau sudah selesai. Siap, Pak. Wah selesai. Terima orang dari siapa, no? Oke. Sip. Teh, lagi. Halo, teh. Yuk, bertangkung siapa? Sudah. Teh. Teh, teh, teh. Apa nih? Ya, iya, itu. Aku ya, pas aku pada sekolah kayak gitu. Apa? Pada sekolah jari. Sayang nih, ya. Pada sekolah dengan training. Nih. Ajak dong ini. Ajak nih. Ah, iya. Pada harapan nih, harapan nih, harapan nih, harapan nih. Harapan nih. Anu nih, mana nih? Ah, harapan nih. Karena selama ini pada sekolah ada yatim. Ajak ke ini. Aku pada sekolah yatim. Iya, iya, iya. Pak Bay, apa aku beda anak dengan? Enggak, apa jadi training doang baru? Enggak, training apa? Training no, baca-baca. Lintang. Lintang. Serius? Lintang. Kamu dosa banget. Ini nani? Macem tan suruq siq lelah kan ni. Wah suruq taek, wah suruq mace, wah suruq kembah ke bak sampah. Mana wah tata? Serem buat. Iya, iya, pelajaran. Duh. Hei, serem nih. Serem, serem sekali. Serem buat. Serem buat. Ini mana? Satu, dua, tiga. Awak. Nani, baca surat lamaran bebegawean. Nama itu, Pak. Wira ke. Yes. Terima aku. Terima, Pak. Alhamdulillah, Pak. Terima aku gawean. Ya Allah, Pak. Hah? Pak, terima, Pak. Terima aku. Terima aku. Alhamdulillah, Pak. Cium, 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 cium. Wah, wah selesai, Pak. Terus sampai lah. Terus. Terima, Pak. Betul ini. Goteng ke? Oh.